میں ہݨ گزارش کریساں ملک مانک مرحوم دے کزن سائیں ملک زبیر علی بچہ صاحب آوسن اور انہاں دے حوالے نال اپݨے خیالات دا اظہار کریسن۔ ایں تقریب وچ آوݨ والے سارے دوستیں دا، سارے مہمانیں دا شکریہ۔ اڄ اساں فرداً فرداً کہیں دا ناں نہ گھنسوں، تساں سارے دا بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ رانا فراز نون اور ایں مجلس، ایں محفل، ایں ریفرنس، ایندے وچ موجود تمام دوستاں دے انتہائی مشکور ہیں۔ انہاں اپݨی دوستی دا ثبوت ایں انداز وچ پیش کیتا ہے۔ او شخص واقعی اس قابل ہے۔ اتھے جتنے میرے دوست، میرے بھرا موجود ہن، انہاں وچوں بہت سارے ایں ڳالھ دے عینی شاہد ہوسن کہ او جانِ محفل، رونقِ محفل شخص ہے۔ رحم دل اتنا جو اگر کہیں غریب دی صرف ناسازی طبیعت دی اطلاع ملی ہے تو بے چین تھی ویندا۔ ہر دل عزیز اتنا ہی، چھوٹے وݙے، دوست، ڄاݨݨ والے تے وچ موجود نہ ڄاݨݨ والے محفل وچ، او سب پچھدے ہن، یار ایݙا ہسݨ ہساوݨ والا، ایݙا پیارا بندہ اے کون ہے؟ میرا بچپن دا ساتھی، ساݙی عمر وچ تقریباً چند مہینیاں دا فرق ہے، میرے کول کجھ مہینے چھوٹا ہے۔ اے قیاس، اے گمان، اے وہم کوئی نئیں اوندے ٹر ونڄݨ دا۔ میں تساں سارے دوستاں کول فقط اتنی گزارش کریناں کہ میرے نال ایں تعزیتی ریفرنس وچ اللہ دے حضور اے گواہی پیش کرو۔ اللہ کوں سارے تمام روشن اور تاریک پہلوواں دا انسان دا میرے رب کوں پتہ ہوندا ہے، او ڄاݨدا ہے، لیکن ول وی اساں اے گزارش اللہ دے حضور پیش کرینے ہیں کہ اے اللہ، اساں سارے دوست ایں ڳالھ دی گواہی ݙینے ہیں کہ او ہک رحم دل انسان ہئی۔ اساں ایندی گواہی ݙینے ہیں کہ او ہمدردی کرݨ والا انسان ہئی، خوش اخلاق انسان ہئی۔ اللہ دے نبی فرمائے، ہک خوش اخلاق انسان مرتبے اچ ودھ ویندے اوں شخص کولوں جیڑھا ساری رات کھڑو کے نماز قیام کرے اور سارا ݙینہہ روزہ رکھے۔ اساں اے گواہی ݙینے ہیں کہ او ہک خوش اخلاق انسان ہئی، او لوگاں کوں جوڑݨ والا انسان ہئی۔ اللہ اوندے درجات آخرت وچ بلند کرے۔ اللہ اوکوں جیویں دنیا دے اتے خوبصورت اور پیارے دوست، پیاریاں جائیاں، ملک، املاک، اولاد، جائیداد، سب شے عطا کیتی ہئی، اللہ اوکوں اڳیں سوہݨیاں جائیاں عطا کرے۔ میرے الفاظ شاید میرا ساتھ نہیں ݙیندے پئے، میری آواز بھی شاید میرا ساتھ نہیں ݙیندی پئی۔ میکوں واقعی ایندے آکھݨ وچ قطعاً کوئی او نہیں ہے، سارے قیاس وچ ہی کوئی نہیں کہ او اتنی جلدی چلا ویسی۔ یعنی کوئی ڈائگنوز، کوئی شے کوئی نہیں، کوئی شوگر کوئی نہیں، کوئی بلڈ پریشر کوئی نہیں، کوئی شے کوئی نہیں، ہسدا کھیݙدا۔ اور محفل کوں انجوائے کرݨ والا، دوسریاں کوں اپݨے نال ٻلھا کے انجوائے کراوݨ والا، گھر پہنچاوݨ والا، خبر گیری کرݨ والا شخص، بلوچ بیٹھے کرو۔ اللہ اوندے درجات بلند کرے۔ میں تہاݙے دوستاں کوں فقط اتنی گزارش کریناں، ہر شخص اتھے محفل وچ موجود اللہ نال تے اپݨے آپ نال وعدہ کرو کہ ݙینہہ وچ کم از کم ہک دفعہ، کم از کم ہک دفعہ، صرف ملک مانک واسطے نہیں، اپݨے ایں دنیا توں گزر ڳئے تمام بزرگ مرد، عورتاں اور دوستاں واسطے ہک دفعہ الحمد شریف اور ترائے دفعہ قل شریف پڑھ کے ایصال ثواب کر چھوڑا کرو۔ اللہ دے حضور کلھے ٻہہ کے آکھو، اللہ، اے اساں کلمے دا، ایندا جو کجھ کلام پڑھے، ایندا ایصال ثواب اپݨے بزرگ مرد، عورتاں اور دوستاں دی روح کوں کرینے، جیڑھے ایں دنیا توں گزر ڳئے۔ اے روز دا کم از کم تھوڑی جہی دیر دا عمل، اینکوں اپݨے معمول دا حصہ بݨاؤ۔ اللہ تعالیٰ برکتاں عطا کرے۔ جزاک اللہ۔ بچہ صاحب انہاں دے کزن ہن اور ملک مانک صاحب دے بارے وچ ݙسدے پئے ہن کہ انہاں دے کیا خدمات ہن، انہاں دی ایں دھرتی نال کیا محبت ہے، اتھوں دے لوگاں نال پیار کیا انداز وچ کریندے ہن۔ اور ہݨے عبدالباری جعفری صاحب بھی دوستاں کوں ایک خوبصورت کلام سݨائے، جیندے وچ ایک خاص شعر ہے کہ ہے کمی تو بس میرے یار کی، ہے کمی تو بس میرے یار کی، جو تہِ مزار چلا گیا، جو تہِ مزار چلا گیا۔ دوستو، ملک مانک صاحب دے جتنے بھی خدمات ہن یا جتنا بھی دوستاں دے نال پیار ہے، اڄ انہاں دی جڑت دا ثبوت ہے کہ تعزیتی ریفرنس اچ تمام دوست اتھاں تشریف گھن آئن۔ اور ہیں دوران ہی بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ دے چیئرمین مخدوم خالد صاحب بھی تشریف گھن آئن، اساں انہاں دے بے حد مشکور ہیں۔ اور ڈاکٹر اکرم صاحب بھی تشریف گھن آئن اسلامک ڈپارٹمنٹ بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی توں۔ اور میں گزارش کریساں، اختر گیلانی صاحب تشریف گھن کے آسن، اپݨے خیالات دا اظہار کریسن۔ اختر گیلانی صاحب دا بھی ایک طویل سفر ہے ملک مانک صاحب دے نال، دوستاں دے نال، سنگت دے نال اور تحریک دے نال۔ اختر گیلانی صاحب۔ ایہو آپ بیتی ہے سئیں کہ جیڑھے ویلے میکوں انہاں دی اطلاع ملی ہے، دل یقین نہ کریندا ہئی، بالکل یقین نہ کریندا ہئی۔ میکوں ݙو ترائے جائیں توں اے ڳالھ کنفرم کرݨی پئے ڳئی ہے۔ یعنی کہ انہاں دا ہک دوستاں دے نال میل ملاقات کرݨ دے نال ہک پیار دا ہک ایسا رشتہ ہئی، محبت دا ہک ایسا رشتہ ہئی، اور میں قبول نہ کر سڳدا پیام کہ میݙا او رشتہ جیڑھا ہے نا، ایں جگہ دے یا ایں جیڑھی اطلاع ہے، اتھاں پہنچ ڳیا۔ میں چیئرمین صاحب دا بہت مشکور ہاں کہ انہاں نے اڄ اے تعزیتی ریفرنس دا انعقاد کر تے ساکوں موقع ݙتے، تاکہ اساں چند لفظ جیڑھے ہن نا، انہاں دی یاد وچ اساں اڄ دہرا سڳوں۔ اور خاص طور تے میں بڑی کمی محسوس کرنا پیا ساݙے چیئرمین واسطے کہ انہاں کوں محروم کر ڳئے۔ اتنا اچھے مشورہ ݙیندے ہن، اتنا اچھا مشورہ ݙیندے ہن جنہاں کوئی اندازہ کوئی نہیں۔ اور خاص طور تے جیڑھے ویلے ایسی صورتحال ہوندی ہے کہ ہک پاسے ہک تعلق دا رشتہ، دوستی دا رشتہ ہے، ݙوجھے پاسے کوئی ہک روحانی یا عقیدت دا رشتہ ہے۔ بالخصوص یوسف رضا گیلانی دے حوالے نال میں کئی دفعہ ݙٹھے تاں انہاں نے انہاں کوں آکھے کہ اساں تہاݙے ایں صوبے دے حوالے نال، تساں بھل ونڄو کہ اساں اتھاں کوئی بھی ݙوجھا فیصلہ ہی نہیں کر سڳدے۔ اور اوندا نتیجہ تھئے کہ اڄ یوسف رضا دی زبان وچ وی لفظ سرائیکستان آندا پئے۔ اور اے کریڈٹ میں ݙینداں اے مانک بچہ صاحب کوں کہ انہاں نے یوسف رضا دے دماغ دے وچ اے چیز کہ جنوبی پنجاب دے نہ بلکہ سرائیکستان ہک ضرورت دے حوالے نال آکھا ویندا پئے، تساں ایکوں سرائیکستان آکھا کرو۔ اے میرا خیال انہاں دا کریڈٹ ہے۔ ٻیا ہک موقع تے بریگیڈیئر صاحب کانفرنس کرݨ پئے، پریس کلب وچ میں بھی پہنچ ڳیا ہوں۔ ہک رپورٹر نے جیڑھا نا سوال کر ݙتا، او رانا فراز نون دے حوالے نال کوئی انہاں کولوں کوئی گفتگو اکھواوݨا چاہندا ہئی۔ فوراً او اے موجود ہن، فوراً اٹھے ہن۔ انہیں آکھیا، جی، اے رانا فراز نون کھڑوتے۔ میں مانک بچہ، میں رانا فراز نون دی نمائندگی کرنا پیا۔ میں رانا فراز نون کھڑا۔ او ایسی کوئی ڳالھ نہیں، رستے اچ ہوسن، آوݨ دی دیر ہوسی، لیکن اے ڳالھ کوئی نہیں کہ او اپݨے تعلق یا اپݨے رشتے کولوں علیحدہ تھی ڳئے۔ اور واقعی اے ایک کمی ہے، اللہ انہاں کوں مغفرت کریسی، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ انہاں دے درجات بلند کریسی، کیونکہ بہت سارے دلاں دے اتے ایک بڑی محبت دا، احترام دا، شفقت دا ایک رشتہ چھوڑ ڳئے۔ اللہ تعالیٰ کوں اے رشتے بہت پسند ہن۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایہو اجر اللہ تعالیٰ اوں آخرت وچ مانک بچہ صاحب کوں ݙیسی۔ انہاں ݙو چار لفظاں نال میں معذرت چاہوں، تہاݙے کول اجازت چاہوں۔ دوستو، اختر گیلانی صاحب اپݨے خیالات دا اظہار کریندے پئے ہن۔ سینئر دوست ہن اختر گیلانی صاحب، اور ایں دوران ہی میں گزارش کریساں چیئرمین ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ بہاؤالدین زکریا مخدوم خالد صاحب کوں کہ او آسن، اپݨے خیالات دا اظہار کریسن۔ مخدوم خالد صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے تمام دوستاں کوں میرا سلام۔ تے میں تقریباً کوئی، میکوں اچھی طرح یاد ہے، لیٹسٹ جݨ ملاقات تھئی انہاں نال رانا صاحب دے دیرے تے، کوئی جݨ اعتکاف تے اٹھائے انہاں کوں اساں، تاں ملک صاحب موجود ہن۔ اونویں میں پچھلے انہاں 30، 40 سال توں ڄاݨنا، کیونکہ انہاں دے فیملی دے بڑے کلوزسٹ، انہاں دے بھانجے، کزن میرے اسٹوڈنٹ رہ ڳئے اتھے نشے میں نے۔ بڑے ذکر تھیندا رہندا ہئی بڑے، تو او بھی چیف آرگنائزر ہووݨا معمولی ڳالھ کائے نہیں، ایک اعزاز ہے انہاں واسطے بھی اور ساری سوسائٹی واسطے، خاص طور تے سرائیکی وسیب واسطے۔ میں سمجھدا کہ سرائیکی دے جیڑھے لیڈرز ہن، ماشاءاللہ، بڑے بولڈ اور بے لوث ہن۔ میں سمجھدا کہ ملتان دے لوگاں دی پوری ورلڈ دے وچ ایک نام ہے۔ میں، کیونکہ میرا ایکسپوژر پورے ورلڈ وچ بہت زیادہ ہے، تاں ساݙا فخر ہوندا ہے سرائیکی۔ اساں، میں امریکہ کھڑا ہوں تاں میں سرائیکی ٻولینا، میں کینیڈا بھی ہوں تاں میں سرائیکی ٻولینا، ون٘ڄ کے چاہے انگلینڈ بھی ہوں تاں میری مسز ناراض تھیندن میں نال ٻولے۔ تاں میں آہدا، اے جیڑھا سامݨے کھڑے، اے بھی سرائیکی ہے، اپݨی ماں کوں ٻولی کھڑو تے میں نہیں ٻول سڳدا۔ تاں ایں واسطے جیڑھا ہے ساݙی اے زبان ہے اور ایندے وچ کوئی کمی کوئی نہیں اور بڑی خوبصورت تے مٹھی زبان ہے۔ تاں میں سمجھدا جیڑھے صوبے واسطے خاص طور پہ رانا صاحب دے نال ساݙا بڑا کلوز، بے شک ملاقات زیادہ نہیں تھیندی، لیکن شعیب صاحب دے نال بہت زیادہ ڈیلی بیسس تے شیئرنگ تھیندی ہے۔ تے ساݙی ہمیشہ خواہشات نیک رہن اپݨی قوم واسطے، اساں اڳوں گھن ونڄݨا چاہنے ہیں۔ تاں بچہ صاحب دا تاں بڑا ایک نام ہے، انہاں دے والد صاحب دا بھی، اور میں سمجھدا کہ ہک دفعہ بس میری ملاقات تھئی اتھئیں دیرے دے اتے، یا ہک دفعہ پہلے تھی ڳئی۔ تاں میں انہاں دی جیڑھی شخصیت ہے، بڑی جیکوں آہدے انوسنٹ جیکوں آکھ سڳدے ہو تساں، تاں بڑے اچھے، اور میری انہاں واسطے نیک تمنا ہے۔ باقی میرے کولیگ اپݨا بچہ صاحب موجود ہوسن، یونیورسٹی توں، MBA توں، تاں ظاہر ہے انہاں واسطے تاں بہت وݙا ایک شاکنگ ہے، ساݙے واسطے بھی ہے۔ تاں میں سمجھدا کہ انہاں واسطے اساں دعا کر سڳدے ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں دا اڳلا سفر جیڑھا ہے او کامیابی اور کامران نال گزارے۔ تے جیڑھا کیتا ہے انہاں دا کم ہے، اوکوں ہݨ سارے دوستاں دا فرض ہے، اوکوں اڳوں گھن کے ونڄݨا اور اوکوں سکسیس تے گھن ونڄݨا۔ اگر نیت اچھی ہووے تاں ٹائم تاں لڳ سڳدے، لیکن انشاءاللہ کامیابی جیڑھی ہے او مل ویسی۔ تاں میری بہت زیادہ دعا انہاں واسطے کہ اللہ تعالیٰ انہاں جنت جگہ ݙیوے، اور انہاں دے لواحقین کوں، انہاں دے ریلیٹیوز کوں، دوستاں کوں صبر جمیل عطا کرے۔ شکریہ سائیں، اللہ حافظ۔